YouTube. Enggak ada nonton masih. Inilah hujan di Lewu Palangka. Hujan, hujan. Hujan kea ampie lewu itah tuh. Banjir ampie. Ngas kebanjiran nah. Banjir, banjir. Molen, molen, te molen te. Molen ain Mama Sultan je te. Te proyek ah. Dia ulih anu proyek tuh awi bisa tuh banjir tuh. Nah, guntur nih. Hujan jitu ampie panihau kabut. Mudah-mudahan panihau kabut. Pea kah tende hujan jitu. Kutuh ipang kalunen. Amun jatun hujan, balaku hujan. Amun hujan tarus, balaku dia hujan. Waduh, lampi. Itu peda tuh kalunen tuh. Ikei andau syuting andau tuh balang. Hujan tuh. Luka ketun hujan lah, guys. Komen, guys, amun hujan, guys, lah. Wah, Bro Vincent. Di mana, Bro Vincent, hujannya? Gimana hujannya? Ya, ini mau buat video baru. Video barunya konsepnya sudah ada. Tinggal tunggu ja lah di channel YouTube Lewu Palangka. Nah, lihat. Mama Sultan lagi perang. Lagi nembak burung, Mama Sultan. Ada yang nonton nggak? Mama Sultan, coba. Kai ampi-ampi tuh, hujan tarus tuh, Mama Sultan. Jamin. Karena mamam tulang kalah. Oh, iya. Kan kare kancat bisa lah, Mama Sultan lah. Berembak kan, karana hujan. Tege Bro Vincent ampie tuh, Mama Sultan. Nah, coba lihat aja Bro Vincent. Ayo cepat sini. Kita main PUBG ini. Ini sudah ada senjata M4 nih. Ya. M4 apa AKM itu? M4 ini. Apa UMP? M4. UMP itu, Mas. M4 ini, Mas. Ini M4 yang bisa dilipat, Mas. Oh, iya. Ini senjata saya dulu, Mas. Wis. Mantap kea ya. Mantap kan, Mas? Ya. Ini ada pelurunya, Mas. Keren, keren, keren. Ada lasernya. Tuh, Mama Sultan. Buhen anu tuh video tahi dia nampa tuh? Waduh, lagi deroh belahe nah. Lagi deroh lah. Makanya, ayo, akan kawan subscriber, kawan viewer, sabar helu lah. Awi ikei lagi sama-sama deroh, are gawi ikei tuh. Jadi, sabar helu. Makanya andau tuh ikei nah nampa video akan menghibur ketun kau. Are kaderoh tuh, anu kah, mambelep anu kah, apui kah? Iyo, awi je harana asep tuh nah. Iyo lah. Pas lah. Hujan tuh, eweh je nampa hujan tuh? Je nampa hujan tuh Hatalla apa? Oh, Hatalla lah. Ini bunga jagoan lah. Jatun orang abu. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Mudahan reda tuh, mangat tau syuting andau tuh lah. Syuting. Tapi daras kan he. Enggak kayak itu kayak. Nah, darasnya gitu. Jadi lu lah. Tunggulah. Ela dia bingat share.